To anja Akashvani Itanagar Dibrugarh, to nit. Thamit lai sit lai ka ngal kep monan sum ra kara bajik sam kin Kaman lai kung sung pa man. To kira kwin sapu kin Kaman lai kung sung krai na sige chi. To anja Defence Minister Rajnath Singh ka thauna ka to kin country wan defence sector het tai sit kam lam kat manda thauna ka. Wan ra ka to anja an ka to kin country wan self reliant manda thauna ka ra kara kin wan to an lang country wit thong ra ka chun mang ra kara an ka kin country lat ngan man ja defence la shamo saman tun san chumu lat manda thauna ka ra ka hin la ka ma banking lang country ne ki chun manda thauna ka. Ra ka to anja an lai wan to Defence Conclave hon la nang ta ka New Delhi le. Wara ka wi ka thona ka to kin government anja an ne kin defence sector hin la tai kam kat manda thona ka. Wara ka wi ka thona ka to anja an san la ka wan kin country le self reliance mang da thona ka. Wara ka to anja an hela anja an conclave an hela ka wan kin country le shamo ale defence sector chong to rang lam to an san ni ru ni ra ne ka ring ka kam lam ka da lam ka anja an meeting sama da thona po. Wara ka to wi ka thona ka to anja an kin country kung lo ale strategic dom to ra kara ale military reform dom to san ne lat mang da thona ka. Wan ra ka wi ka thona ka to kin country la shan so ngan lat man ngan man san defence pa shau ma saman tun san man ni king wan on ni dun thong tleng dun da thona ka lang country hem ship ne ka kin country lat man san song wi king use ka da thona ka. Wan ra ka to wi ka to anja an khai na ka wi ka anja an conclave dom na tai ale king military hla tai ka pra kla chong la ra kara government representative hu ka ra kara king ale industry leader dom to ra ka innovators dom to chumui chong na da kha tha po anja an program da. To na kara Supreme Court hla ka anja Waqf Amendment Act dom to anja law hing kin tar mo ken la po anja an ni post na ra kha tha po ra ka to anja an wan to centre hla ka request la nang dam hi anja an ka ra kha tha po. To wara ka anja an chung brak sam judge ta thop da kha tha po anja an bench le wara ka nang wan to Chief Justice Sanjiv Khanna dom to wara ka ale Justice PV Sanjay Kumar dom to wara ka KV Viswanathan dom to san samang da kha tha po nang wan wara ka to anja an nang wan to wing sam mano ale king to Waqf Amendment Act dom to anja law hing king tar mo ken dom lao po anja an wi to ti nang pa samang da thona ka to wara ka to anja an to to pha bajik sam ni bajik kin ni ka anja an ni resume kan da kha na po. To na ka anja Governor Lt General KT Parnaik ka ngo high level meeting mo tha ka ra kara anja an meeting on to ale king ka gung luk forest an ring ka tha dam hi kang anja an meeting sma ta kha tha po ra kara anja an program an na haya to Raj Bhavan Itanagar dam dam sma ta kha tha po. Ra ka governor ka anja an gung kha na ka to kin Arunachal Pradesh gung on tai a hi sang mai tai kam da kha na ka hi ka an san tai ring king ka gung ring tram da kha ka. Mo hi kara to wi ka thona ka to anja an san wi ring ka tha dam hi ka king chong chimbui ru ni ra ne ka kam ka khmang da thona ka ra kara wi ka thona ka to alek shamo technological dam dam da san ne use ka da thona ka ra ka han kan to artificial intelligence dam da ra ka san ne use ka ne ka king ha gung ni ring ka tha da thona ka ra ka san ne ring ka ne chin king ka gung ring samang ma pang ka ne da thoka ra kara wi ka thona ka department san wi ale to North Eastern Space Application dam da san ne ru ni ra ne ka ne kam ka da thona ka san ne ring ka tha da mi kang. To na ka wi ka thona ka to alek nya chong shin tu ntu sa sang mai dem tong san ne action tla samang da thona ka to ra ka anja an program kung ra to ale Environment and Forest Minister anja Wangki Lowang dom to ne ho san ka ra ka ra ale department la to chong hu ka to forest la ra ka ra district administration dom dom san ra ka police chong ne hu ka to da kha tha po anja an meeting la. To ra ka anja police team lead ka anja SI AK Jha dom to mun san ka ru ni ra ne ka ta ki be anja gari nga ra ka hu chong ka mo shong no ka ta ka kha tha po ra ka anja an case an yo na hale to Papu Hills Police Station dom dom to nang tha tha mun ra ka to gari ka ra shong ka to anja an chong an na hayo Nagaland Kohima ha shong ka ta ka kha tha po ra ka to anja an san ka man na hayo Nagaland Police na ru na ne ka kam ka ka ra da kha tha po ra ka to anja an san ka man thong ne ka li na Nagaland le SP anja mihin kam bo ka ta ku na ka to ale Papu Hills Police team san ni ne da kha tha po. To ra ka ra anja to Tawang district le anja Kitpi dom to ngat le kon ale to ki ngo wa anja farmers training cum input distribution program dom dom wa sna da kha tha po. To na ka anja an program gung da to EAC Kitpi le anja Tsering Chedon ka alek shamo kung hnam pam chong chong to lam to an san wi alek king ka kung double cropping dom to anja an techniques on use ka da khana ka ra ka anja an hai la ka ne king ka kung ne ring samang ra ka king alek shamo kung hnam pam chong chong to lam to an san pha ne king income on ring samang da thona ka ra ka anja hai la ka an san wi an hai la ka king ka kung ra ka alek sha shau ring samang ra ka nyayo nem re samang da thona ka hi ka ra shamo to alek kung hnam pam chong chong to lam to an san wi an anja an technique an use ka da thona ka ra ka to anja an program kung to wing ka an ale shau ti sit dom dom san ma ka to da kha tha po ra ka ra alek shamo kung hnam pam chong chong to lam to san ni ring ka lai chok ring ka ta da nang. To ra ka ra anja ngam kang to anja autism awareness program kuma samna da kara bo ra ka anja an program ani oni H Spring Foundation dom to NGOs un ra ka ra anja Bakin Pertin General Hospital dom to Pasighat nang un ra ka anja an program ni organize kan kara bo ra ka to anja an program an hila kan kin klak gung shamo ale ka chong sak sik ale ign tat chong to ale autism spectrum disorder dom to nat chong to ale sak sik ign tat ka chong to lam to san ni ne king ring kan thong leng tut mun dat thana bo to anja an hila ka khreu ka ra ka ra nya ale nau pai ne sak sik so ign tat chong to san ni jul mai tang gal mai dat thana bo to ra ka ra hi san ni ring kan thong leng tut mun dat khreu na bo. To ra ka ra anja India Meteorological Department na khreu na bo to yellow alert issue ka bo anja West Kameng, Kurung Kumey, ra ka ra Lower Subansiri District, ra ka ra Papum Pare, ra ka ra anja West Siang, Anjaw, Tirap, ra ka ra Namsai, Longding dom to. Nsang dum ka bung hi lau ni yellow alert issue ka bo da khreu na bo. Ra ka ra IMD ka khreu na ka to nsang long hi wang chi kram so mang, wang chi sa mang ra ka ra tum wang ka mang da khreu na ka ra anja an tar mang bun na wars gung mang da khreu na bo to ra ka kin man sa ya.